Ai, hi Mumbai mathāngai mathāthura ja. Athang hili shoknganing hi, hiwui ko, nathumnava ithum hi horhaira da phaningler te. Hi aja church hi da. Hiwui thuikap da hi. Damascus li Paul li kathak ta thāda leira ya. Kha, hina wo hi. Kachāngna awui kahor maleilala, zimikwui kahor eina horkharum thāda. Ithumwui tangkhamang khikha leisālala, Khristawui kahor eina horpam thāda. Ningla, oida da hor hi, china wo, china akha eina akha hi ithum hi hormingarokki na. Nathum, ithum hi, Tangkhulnao hi kachangkhat einava mansarla mo khaman bava. Ukhrulli zatkha mamansar ji. Hi nathum hi Ukhrulli ungyangla mamansarra. Nathumla tamangsar. Laga aru hili yangkhava, Tangkhul akha lam thāda, horchamri eina thāda chang. Hiva limestone cave li vāzang thailaga ya. Kahor ji. Da chieina ina kasā yanglaga, oh, ithumwui apam hi, ithumwui apam hina, ithumna masākhuithei chieina, ithumwui mina, mathālala apam hina masākhuithei chieina, tamangda khaleila mo. Miwui apam hili rākahai atam tharan, thāda ithumwui setting hi, thāda chākahai atam, you know, hi. Hili aru hili pamda, hishong hishong, na line pamhaida, ithum mi akachang thāda thei pamde. Town hall li ithum khakazip chi khi thāda themrao. Yo, town hall wui urinal hi. Hi urinal wui wall dala chang. Hikathā hili stain kakāva okay jidala. Hithāli ngachirwui, ngachiror kahai kathā jidala. Hithāla ngachiror sāsi. Mawa. Yo, hithāli ngachiror chieina i tangkhamangbing hithā kangchir pamhaida kaji. Ko ithumli sāmikahai, ithumwui government na sāmikahai ithumwui otbing hi ithumna chang. Laga, oh, kaphungli hi masāmimana chang. Ithumwui maintenance hi akhala mamathā jidala. Chieina ithumli leida khalei teola hakla, mathāda tharzā naon singse majila. Mathāmala. Ai, raoshinao khani khalui zatlei te. Aniwui batch li, ko Jet Airways li sāthaiwa, ani ara hiya, chang. Ai, ajiwui hi mong hi ara thāda lei. Chang, laga ina ningyāng khaungva. Khangatei, Mumbai li runu, khangatei li runu, thāda, event sākhava banner nao hi, hili banner kathei thi. Akhana li akha hokhui. Chang, flex chi akhali shong hokhui. Hokhuilaga, thangngaiam, thangngaiam ni, thāda. Ajiwuili Mumbai na haophok phalunge, hithāwui ot hi o. Laga, aji Mumbai nala standard chi, July na khangkhalu. Gateway of India li raivat kachon vai mikahai. Yo. Laga hi, aru hi chāmsāda, ishi in, jaini khangna. Mayangwui apamli rālaga Gateway of India li raivat kachon eina aphor sāsangmi sāraila haikahai. Laga ishi chāmsāda aru hi iramwui lengcheng shim akhali, ara iram Ukhrulli khalei lengcheng shim akha, Mayangbingna khuilaga Mayangbingwui Kali Mandi sāsangla sāchi, oh, hi ithumli ta, theng haina khuilu te. Hi Moti long theishi ja, ara va, case va, pai shi shok ji te. Ai kathāla ina mayāngai pava, hiwui spirit hi mayāngai kaja. Thāda, mi ithumwui ngalei mang, ithum, miwui ngalei hile, ithum thāda mungra kaja, chak shi shong ai ningla, ithumla, ithumwui thāda pinglaina pamra kajiwui akha hi kashi thei azang ji te, yang. Ni aung nai. Aja hiya. Laga athang hili nao, hili nao dance kasā katong chi hili phalak sangsar ni ji. Ma, ithum kharā atam chili va, aha, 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 ada. Avana chang, kaya, mina kathik ringli la, shimrei ngamlong la, sāpam ka, la, anao di nao jina, la, nganā khangai ni la, da chi di, avana la, nganā khangai, aha, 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 da. Ta nganā pam kasā, naongarābing chi ajiwui hili. Khi dress hokla athumwuibing chi? Ha? Ha, meka? Me, ha? Lengka? Oh. Chithā chi sanglaga athumna sāda khalei chi, hiwui apam hili, thāda athum hi adapt sāla ara athumwui kungtok hi hili, mayangnaobingwui khikha katonga hi yangkhuilaga pamda khalei. Chieina chi mathānai, yang rarkāmanda, kha ningsharki kajipa china, phalatkhuilaga. Ma, avāvana shepshi tui mai nam tui pam, mao mayang tui ai nam tui pam, chieina ara, apro, ithumwui product hi hili, mayangbing hili pamlaga, anaongarā phalatthuipai. Chieina ara mashimli unglaga, aniwui ngarā, ayiwui ngarā, khi awui ngarāli, "Kya hai? Kya hai?" da ungpamhaiva. Hikathā hi kha phaptāki te jang. Ajawui program hi thā iwui ningli thāda ringkaphā kathāda phaningkhui, thāda kathara kathāda jang. Mumbaili kathā hi ina, Mumbai hi ili ngahān jida thāda mina, arui hi video coverage leiserda khalei hi, akha makhanao tong hi YouTube li theiserluira. Chieina pao hi shā chieina, ai, ala, ili hāngserda, nala Mumbaili michang kasai da. Mi city khangateili vākha akachang chuida mala da kha hāngla thaila Mumbaili kathi kharing sā. Chieina, chi ina maningmana chiva, Mumbaiwui mina ne. Yang? Chieina, nali ringphāmeikap chi apam hi khikhala, kachi eina kachi khala jiakhava, ina hāngda khalei, Shillong eina Mumbai ne da hāng. Laga chila Shillong na nao ko, Mumbai na ko. Laga chi khiwui vang ringphāla, Mumbai hi, aja mi hi chungda lei te. Chang, hi chungda lei, ayarwui issue, shimshong einala, mi rāda lei, apāngshi kha khangkai ngasa kaji rāda leibing chi. Okay, ai, nathum ka Delhi na da se nathum. Shimshong eina thāda kharābing khikhabing, hāngshini shi ka, chang rai da hāng chieina. Mo. Arui hili, yangdaili mi hi chung, ala chung ai, kha Mumbai capacity kachung ja, ithum event khikha program sāli, 400, 500, thāda. Yang, chu chang eina thāda kharā, kha lumlaona sākhui chila. Chieina, ayar khangateibingnava, mi chungnalaga, kathā khala, thāda mpung phāna chi, akha sākhui sākhui chieina, ina chi khiwui vang khala da, ili michang sai de chiwui eina kharāna chi. Chieina ina hāng china, Mumbaiwui mibing hi, hipa hiva, kathā khala jiakha, katheingai kathei, aja samphangai samphangranu, aya samphangai samphangranu, aja theingai theiranu. Thāda, rāzangkahai chiva, shimkhur thāda sākhalei. Laga chili, hili manra chilala, langnara chilala, laa sālaga, o joke sālaga chili apāng kaphi, kha kaphi kaji hi, Mumbaiwui einava wuklungwui eina kashok. Thāda ningyāng naida, ai, kaji akha lei chila. Kha apam kaikhaliva, lairik katamnaola tarākha leoda, laa sākupai kha, khararchan hāngkupai khava, kakaphe hi sāngi phalung china, ha ha ha. Da, kasā lei chila. Chieina ngan, Mumbai va chimthan ro sālāk eina thāda shoklaga, na se, ina, thāda thot mai khare khi kum do, ara, ichungwui, Kalina wui khi hall pa chili kapam chi. Ina yangda chi hili kapam chi. Thāda mi khangachee chi, ngachee sālala, miva mi ngacheehai khava, chowkili lemlaina pamlaga rāyangngai chi. Mumbai va chimthan te. Ngacheehaila phei tingnao chili, hithāwui state nao chili, miniskirt nao sanglaga tak pam chi. Tala, tala jang. Laga ngalānao saida katin kapam, ha. Nang phu thāda kapam ni ya, kha. Chipa china khamtai mi laga, thāda pamlaga lumlaokhuira kaji free sā chi. Ya, ningyāng na, chieina nashiwuili ta kathāda ringphā jilu. Kha ringphākapaina, aya chotna te. Aya nashiwui shongza ka ticket kaka ara hi. Kha aya hi nashiwui ticket kaka ara eina ningla, shimwui einala haophok phalungkahaina. Shimwui eina ina gari khuilaga, hi, Taoshim Rengamli, pick up ta sā chi. Pick up ta sā chieina alina, phasā khuihaolu chi. I heavy breakfast ne. Da hāng chi. Okay, nana heavy breakfast na jikha mayar. Thākha shoksa da shokhaina. Laga jihaida Yarshimli pick up sāsa da zanglui haina ji ikathukshong ji. Da zangsa kajiva, khamlo, khamlo, jilu haina. Laga, khiwuivang khala ji, i ling rice haoga, khichdi zāsa haoga, i hi ji. Chieina khichdi zāsa vara da a chili pamlui haina ji. Chieina Yarshimli zanghokhuilaga jiwui shoklui. Zanghokhuilaga shok, chieina ara ji, khichdi zākhala apam chili, ina kapailala matheima. Chieina ina shongfa arui Tangkhul Avenue, Khuman Lampakwui Tangkhul Avenue wui, shongfa chi auto khaleibingwui chang chili kakhamailaga ina chili ngarai pam china theikapai mongli. Chi a hi shoklaga, "Shokra lei, shokra lei," shoklaga, shongfa makan kala kamlaga, "Kali lei khala?" Chin se. Ina rāshong pamda khaleina. Garila rāshong khamda khaleina. Airport hi hen tao kina straight ji phaina. Ana pamda khalei ji ava makan shon kina cross sāki ji phaina jila. Laga hi, "Kali lei khala?" jilaga rāva. Ina, "Ya, na yangkano i ji pamda khalei kaja." I yangkalaga. Ana pheisā miser kai mo haina. Ma, iwui gari ji turn sākhuilaga awui shong rālo da. Yang ina la malungvānaida, "Kajiwui, hi shong ta kine." Ta haina. Jiwui, ta ji ara jiwui. Airport li vāzang haira, airport li vāzanglaga jiwui. Ara ishiwui ji boarding haophok haina zatsa jida. Queue li zang, ala line li zang pamsai wo. Laga shikaji, ithum kanshok hai. Azak matheithu ji. Ha. Khichdi pungshap ji. Azak matheithu, matheithu ji dila. Chieina ara matheithu, chieina ara ishi, MOC na, Yarshimnava, "Shimān phunghaora hi," kajiwui kaphaning lei jila. Chieina arava, ara inala awui mong ji theida, "Hailo, hailo, hailo. Ana sura samra," da, lak, lak, thatsu. Ara ji kathui shirai. Ara jiwui, iva ishik thuma, atung, aircraft li kapam khaina da. Kapamlaga ina window jan yangda, yangda jiva. Ashu yamkuili za mo haina. Airport la ashu yamkui mo haina thāda. Tanna laga. Mazat ngai mo haina thāda ya. Kaphethat ngai ji kathāda ya. Ka apanava, ipan phamda sā jina wa. Ipanava, awui mong ji kaphethat ngai sā. Ka apanava, Yarshim eina MOC va, thāda aja hi mo, hi katā hili, ngaso khare sālaga aniva, aja hi khare nei jaoda. Shimrei ngamlong achān zada, hikathā hi matheimimana kaji mong chi sāsera kaji wui thāda. Thāda confidence khalei chi. Khanuithotbing shurkha thāda ning haklan shurlo kaji mong eina. Chi practical sāran chitheira kaji khangarān sāsā kaji thei chi. Kara kasakpana sakmei kha, kapana khi kha. Sakmei kha kahai pāna ara ithum hi Delhi pai kahaina ara Delhi kahaina va. Terminal 1 chili ithum chili ungtailaga arava. Delhi li layover pung akha leina chiliva khangasam khuivara da phaning jina wa. Chieina thāda ngasam khuivara da pamda khalei chili. Land sā khareo da land sālaga thāda ayar chi thāda ara baggage claim sāwui shong chi thāda shong shok kajiya. Chieina shok ji khan chieina ina, thāda atam chi vāthuhaoda ina. Ngachir khangaibing, ayar vākhui khangaibing vāsārlo. Ha, kaja tur, tur, da zangsak haina ji. Ja pung akha kathāwui chang lei phao mo chang. Ke, chieina chepam jiva, hili ara, IndiGo va shi khani rālaga, "Nathumli phākazatna!" ji. Boarding athang eina haophok hai. Kaja ara issue hi, thakmeida zatki sāsā haida la. Kha ithumli khikhala mahāngla ji. Chieina ara, "Thaklo nathumli," jina ara. Ai ngachir lei da hānghaina jina. Ana ngachir lei da hāngzang haina ji. Ara hānghailaga chida pamlaga ara chili mayangpa chili yangvākha, mayangpa chili yangra ashu ja. Ara ground crew bing chi khi ji. Ara thaklo, thaklo, ara ipan ning khakazā shong. Mashokla, khangachir jam shokran haida la. Mashoklak tu ji. Chieina ina phone khuilaga ina sāda, "Kayāda khalei lei?" kaja, "Number 2 sāda lei fi ai." Kachi thāda aya, athang Imphal eina kachili noodles nao shaipamluiwam. Masala noodles nao shaipamluize. Zat, ngathor breakfast mazāla noodles direct masala jok sā ara awuk maningphāthu. Chiwui chi thālaga Delhi li ungta khi sālaga ara ithum, na Terminal 3 li, chili minute makuwa lung chili thuikhangasam chi. Vai inala bag phunglaga ngasam zat. Shimreigamna khunlui yangzatlaga manzat zat. Ara mangasamkha manangki jila ara hi. Chieina chi kathi kharing ying thim. Ara ngasamlaga chiwuiya. Ara security clearance wui vang chiwui chi pat chili ungzanglaga ungsā chiva. Ithum, ara chi ichāwui ot chi kathā khangtao se chi. Tangkhulnao ngasang sangda. MOC na. Hiwui awui sipaina hiwui check sāphara ato ata hi phaningda khalei maningla. Awui flight huihaira kaji himang phaninglaga, direct zanglaga sipai pa chili, "हम लोग देरी हो गया, अभी चलना है।" Laga awui bag chila phunglaga zang, "Issue flight zatki jikahaina, itai, itai, itai," ara zangkahai. Sipai pa, "Are." Chieina, "Shoklu, shoklu, shoklu." Aida chi, chieina ara ithum chi shoklaga, chiwui ngasamlaga, ungnang chi last li ithumli, thāda ngarai bom sā chi. Aeroplane li ungkā chiva, thāda birthday myon thimi thālaga. Chieina ithumla ara khayaknai khayam sā themna. Ithum. Ach. Aida hi, shongza chi thāda kharjan chi thai, chieina ina Mumbai hāngkhangai pana, ara akhama khanao thang ungki jiva hi. Khayong pa maningla. Tanglo kaphula kathiao ki jiva mong eina. Khakak mi ai sālo jiva hi. Mumbai leishi jang khate, thāda atam atamli thāda tālaga, ithum hi ina khangna. Mumbai li tākha thāda program tākasā hi ithum hi. Akha eina akha hi connection hi leilaga kasā hi ringkaphā lei hi. You know, hi yangda kha, ara chi hi theida sir da lei hi. Ya. Chieina ina thāda ara chili ho, aming ho tālala thāda shākhangarok hi sā hi. Raoshinao, na, ai, awui ning sangakha lei le, awui crusade yu mang khuikahai akha lei, ta. Oh, mibing thāda, sāyang bongka, ta, yang shana, jika mi kha sangnai, ta, marak shok khararwui, sa. Okay, okay, arui mathang, ta, aja lumlao thai sa, ningshiya ra.